Ojroner Ch'orti, tua e k'ulbil Yol e Twitz Paxil, she turu tama e Jam San Lorenzo, tama e chinam Murak, sher chinam Chiquimulja. Uk'ajpes e ajtakarsiajob pak'abob tua e mor ch'urerirob, she apatnob yi she matuk'a utakarsiajob, moruar kanuar yi tua tunor e pak'abob tama e Jam Turer she war uyajk'ob ushantesnar e ajtakarsiaj k'ampar tama e ajnum ojronerob tua e junob, k'asjorob, k'ajtsiajob, numer tua e bik'it mashtak, k'ajt arak numerob, k'ay ojroner, ismarob tama e ojroner Ch'orti. Larik takaron, jash inte imputs' ch'ajmar tikaba o sajkanikon tama kakech meynob Facebook, Moruar Ojroner Ch'orti o Comunidad Lingüística Ch'orti. Uchektesiajir, uch'erir yi ucheksunar e ojroner Ch'orti, jash inte patnar tua tunoron.